आज मैं हर आप मन बर लेके आए हौं मछली के बहुत ही मजेदार से रेसिपी। त कोन कोन संगवारी मन ला मछली बहुत ज्यादा पसंद हे, मोला कमेंट बॉक्स में जरूर बताहू। अउ आज हमन मछली ला बनाने वाला हन कुकर में। त आप मन भी एला सुन के सोच म पड़ गए हो ना संगवारी हो कि मछली कैसे कुकर म बन सकत हे। त आज मैं हर एला बनाए के जो तरीका आप मन ला बताहूँ ना, एकर ले मछली में काफी अच्छा स्वाद आही। अउ आप मन ला एमा मसाला वगैरह कुछ भी पीसे के जरूरत नइ पड़े। त आज के मजेदार से रेसिपी ला देखे बर आप मन वीडियो के अंत तक बने रहू अउ आज मछली करी के मजा लेहू। जय जोहार संगवारी हो, आप सबो मन के कविता के रसोई में स्वागत हे। अगर आप मन मोर चैनल में नवा हावो तो चैनल ला सब्सक्राइब करना झन भूलहू। त आवो आज के मजेदार रेसिपी ला बनाना शुरू करथन। त मछली करी बनाए बर सबले पहिले आप मन ला चाहिए होही मछली। त एमा आप मन कोई भी तरह के मछली के इस्तेमाल कर सकत हव। त मैं हर इहाँ रोहू मछली के इस्तेमाल करत हौं। त एला आप मन ला पानी ले एक ले दू बार बढ़िया से धो लेना हे। अउ अब हमन एमा डाल देबो स्वाद अनुसार नमक, एकरे साथ में डाल देबो हल्दी पाउडर, साथ में डाल देबो थोड़े से लाल मिर्च पाउडर। तीखा ला आप मन अपन स्वाद के हिसाब से कम ज्यादा रख सकत हो। त मछली करी बर आप मन ला एमा बहुत ज्यादा मसाला वगैरह डाले के जरूरत नहीं हे। एला हमन सिंपल तरीका ले ही तलबो। त अगर आप मन ला ढाबा स्टाइल तलाए वाला मछली के रेसिपी देखना होही, त ओकर रेसिपी भी मोर चैनल म अपलोड हे, आप मन जरूर जाके देखहू। त मसाला मन ला एमा बढ़िया से लगाए के बाद अब हमन चलथन एला तले के प्रोसेस म। त ओकर बर आप मन ला गरम तवा में बढ़िया से तेल डाल लेना हे, अउ जब एमन बढ़िया से गरम हो जाही, ओकर बाद आप मन ला मछली के पीस मन ला एक एक करके एमा डाल लेना हे। त एला हमन ला मीडियम आंच म ढक के बढ़िया से लाल के होत ले तलना हे। त थोड़े समय बाद आप मन देख सकत हव, हमन के मछली जो हे हल्का हल्का से भुंजा चुके हे। त एला हमन ला उलट पलट करके बढ़िया लाल के होत ले तलना हे। त थोड़े समय बाद आप मन देख सकत हो, मछली म जब ऐसे हल्का हल्का से क्रेक आए लगही, एकर मतलब हमर मछली ह काफी अच्छा से भुंजा चुके हे। त अब हमन एला प्लेट में निकाल लेबो। त सब्जी बर मछली तो भुंजा चुके हे संगवारी हो, त अब हमन चलथन एला बनाए के प्रोसेस म। त ओकर बर सबले पहिली आप मन ला कुकर ले लेना हे, अउ आज हमन बनाने वाला हन एला कुकर में। त ओकर बर हमन एमा डाल देबो सरसों के तेल। त जब आप मन मछली करी ला सरसों के तेल में बनाहू ना, त एकर ले एकर जो स्वाद हे, अउ भी ज्यादा बढ़ जाही। अउ जब तेल ह बढ़िया से गरम हो जाही, ओकर बाद हमन ला एमा डाल देना हे 1 चम्मच के करीब सरसों के दाना, अउ एला हल्का से फूटे देना हे। एकरे साथ में डाल देबो ये थोड़े से जीरा, साथ में डाल देबो दू से तीन तेज पत्ता, अउ एकरे साथ में डाल देना हे हमन ला ये थोड़े से लहसुन के कली। त आज हमन बिना मसाला पीसे ही एला बनाबो संगवारी हो। त आज आप मन वीडियो ला बिल्कुल भी स्किप मत करहू, तभे आप मन ला अच्छा से समझ में आही। त जब लहसुन ह हल्का से सुनहरा हो जाही, ओकर बाद हमन ला एमा डाल देना हे बारीक कटे प्याज। त इहाँ मैं हर एक ठो प्याज के इस्तेमाल करे हौं। त एमन ला हमन ला बढ़िया से सुनहरा के होत ले भूंजना हे। अउ थोड़े समय बाद जब सब चीज हल्का से भुंजा जाही, ओकर बाद हमन एमा डाल देबो अदरक। त अदरक ला हमन ला ऐसे घिसनी ले बढ़िया से घिस के डालना हे। त जब आप मन ये तरीका ले अदरक ला डालहू ना, त एकर ले सब्जी में काफी अच्छा स्वाद आथे। त एमन सब ला हमन हल्का से भूंज लेबो। अउ अब आप मन ला डाल देना हे एमा बारीक कटे टमाटर। त इहाँ मैं हर एक ठो टमाटर के इस्तेमाल करे हौं। मसाला वाला सब्जी में ज्यादा टमाटर नइ लगे संगवारी हो। एकरे साथ में डाल देबो स्वाद अनुसार नमक। एकर पहिली भी हमन मछली ला तलत समय ओमा नमक के इस्तेमाल करे रहेन, त नमक ला हमन ला कम ही रखना हे। साथ में डाल देबो थोड़े से हल्दी पाउडर, एकरे साथ में लाल मिर्च पाउडर। तीखा ला आप मन अपन स्वाद के हिसाब से कम ज्यादा रख सकत हव। साथ में डाल देबो थोड़े से धनिया पाउडर, एकरे साथ में गरम मसाला पाउडर, अउ लास्ट में डाल देबो थोड़े से जीरा पाउडर। एकर ले एमा काफी अच्छा स्वाद आही। त एमन सब ला हमन बढ़िया से मिला लेबो। अउ जब एमन हल्का से भुंजा जाही, ओकर बाद हमन ला एमा डाल देना हे पानी। त इहाँ मैं ह 1 गिलास के करीब पानी के इस्तेमाल करे हौं। त अब हमन लगा देबो कुकर के ढक्कन अउ गैस के आंच ला कम करके एला कम से कम तीन सीटी के होत ले बढ़िया से पकाना हे। जब आप मन ये तरीका ले मसाला ला पकाहो ना, त एहर काफी जल्दी पक के तैयार हो जाथे अउ आप मन ला बिल्कुल भी यकीन नइ होय कि हमन एमा खड़ा मसाला डाले हन। त थोड़े समय बाद जब कुकर के सीटी हर बढ़िया से खुल लिही, ओकर बाद हमन एकर ढक्कन ला खोल लेबो। त देख सकत हो संगवारी हो, सब चीज हर काफी अच्छा से पक चुके हे। त अब आप मन ला सबले जरूरी काम करना हे, अउ वो हे ऐसे डुआ के मदद ले एला बढ़िया से मसल लेना हे, जेकर ले हमन के मसाला जो हे एमा काफी अच्छा से मैश हो जाए। त देख सकत हव, आप मन ला एमा बिल्कुल भी यकीन नइ होत होही कि हमन प्याज लहसुन ला खड़ा डाले हन। त बहुत ही आसान हे न संगवारी हो एला बनाना। त अब हमन एमा डाल देबो पानी। त इहाँ मैं हर 1.5 गिलास के करीब पानी के इस्तेमाल करे हौं। अब एमन ला बढ़िया से मिलाए के बाद अब हमन ढक्कन ढक के एला ज्यादा आंच म एकर उबाल आए के वेट करबो। त अब आप मन ला एमा सीटी वगैरह नइ लगाना हे संगवारी हो। अउ थोड़े समय बाद जब सब्जी म उबाल आ जाही, ओकर बाद हमन एमा डाल देबो मछली के पीस मन ला। त एमा आप मन ला बहुत ज्यादा चम्मच वगैरह नइ चलाना हे, नइ तो मछली जो हे टूट जाही। त एला हमन ला इसने ढक के कम से कम 2 से 3 मिनट बर बढ़िया से पकाना हे। अउ ये बात के खास ध्यान रखना हे कि अब आप मन ला कुकर के ढक्कन ला पूरा नइ लगाना हे संगवारी हो, एला हमन ला सीटी वगैरह में नइ पकाना हे, बस हमन खाली एला इसने ढक के बढ़िया से पकाबो। त देख सकत हव, हमन के मछली जो हे बन के तैयार हे। एकर ग्रेवी ला आप मन अपन स्वाद के हिसाब से एक पतला या फिर गाढ़ा रख सकत हव। त अब लास्ट म आप मन ला डाल देना हे एमा थोड़े से धनिया पत्ती, अउ एला बढ़िया से मिला लेना हे। त जब आप मन ये तरीका ले कुकर म मछली ला बनाहू ना, त एकर स्वाद जो हे बहुत अलग आथे संगवारी हो। अउ साथे म एक बार आप मन ये तरीका ले बनाना सीख जाहू ना, त जब भी आप मन के घर मछली आही, त आप मन यही तरीका ले एला बनाना पसंद करहू। त ये लव, हमर गरमा गरम मछली करी बन के तैयार हे। बढ़िया बने हे ना? अउ आप मन देख सकत हव, हमन के मछली जो हे काफी अच्छा से पके हे, अउ एकर ग्रेवी भी काफी अच्छा से बने हे संगवारी हो। बिल्कुल भी नइ यकीन होत हे कि हमन एला कुकर में बनाए हन। त आप मन भी एक बार ये रेसिपी ला जरूर ट्राई करके देखहू, अउ एला चावल के साथ में एंजॉय करहू। त कोन कोन संगवारी मन ला एला देख के खाए के मन करत हे, मोला कमेंट बॉक्स में जरूर बताहू। आशा करथौं आप मन ला आज के मोर रेसिपी हर पसंद आइस होही। अगर अच्छा लगिस होही, त वीडियो ला लाइक शेयर जरूर करहो। साथ ही साथ घंटी वाला बटन ला भी जरूर से दबा देहो, ताकि मोर हर रेसिपी के नोटिफिकेशन आप मन तक सबले पहिली पहुँच सके। मिलथन एक नवा रेसिपी के साथ। जय जोहार संगवारी हो।